Anŭn tơlơi Kristô ñu ta kiăng tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơhiăp kơ jing tơlơi yôm mơ̆ng Khua Yang Yôhan čang năm, jơlan 25, Yêsu laĭ tơlơi pơhiăp ñu jing hrup hăng ƀañ tơpŭng tơlơi hơdip. Ƀañ tơlơi hơdip. Anŭn lĕ pă lĕ nao ñu, ta hmâo tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Anŭn ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai jing yôm. Anŭn tŏ tă ñu ta kiăng thâo pơhiăp tui, lĕ thâo arăng lĕ ñăt yơh. Tơdah ƀu hmâo tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ta thâo yôm tơlơi pơhiăp. Ñu hmâo tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ta thâo hơdip. Anŭn pơhiăp Ơi Adai jing hơdip, mơ̆ng hră Hêbrơ čang pă, čang 12. Pơhiăp Ơi Adai jing hơdip lĕ anŭn yơh. Mơ̆ng hloh kơ đao dua pơnăng ta. Lĕ klŏk mơ̆, tơlơi truh pơ, lĕ anih pran jua, atŭt hăng tơlang, atŭt anai lĕ. Ta bơni kơ Ơi Adai, kơ rĭm čô ta, ta thâo kơ Ơi Adai ñu. Bơni kơ mơ̆ng ta jing phung kông tha anai. Jing phung huĭ tơlơi ƀing ta tha lĕ, samơ̆ ƀing tơlơi truh ƀing ta tŭ mă. Lĕ ngă kơ kông mă tơlơi hơ̆k mơ̆n. Anŭn yua đơ ƀiă tơlơi ruă, mơ̆ng tơlơi truh ƀing ta, bơni kơ mơ̆ng čô ƀing ta. Ƀing ta, ta hăng tui kơ ta tha, anŭn ta ƀu tui. Či mă ngă đa ngă mă ta tơlơi ta, ta pơnăng ta tha. Samơ̆ rĭm čô ta mơ̆ mơ̆n bruă pơsat. Ta pơnăng ta wai čô ta anai. Ta pơnăng ta wai mơnuih ta anai. Samơ̆ yua hơget ƀing ta tui truh kơ anai. Yua hơget ta mă lui hĭ bruă yôm phăn ta pơsat tih. Mă tui truh kơ anai ta tha anŭn, anŭn ai rĭm čô ta, ta pơmĭn yơh ta mă tui lui hĭ. Wăt sang ta, wăt ta pơhiăp, wăt sang ta tơlui hĭ, mă ta pơkŏn hĭ, ta rai truh kơ anai. Thâo mơ̆? Rai lĕ, rai kơ ta rai. Anai tơlơi ƀing ta rĭm čô ƀing ta tha, anŭn ta tui lĕ, ta hăng kơ, anai tơlơi ƀing ta rĭm čô ƀing ta. Ta lui hĭ bruă mă ta pơsat tih, anŭn ta rai pơ anai, anŭn mơ̆ng pit yơh, ta kiăng rai kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai ta. Ta pơrăm hmư̆ rai rai tăn tăn kơkuh kơ ñu. Jing rai kơkuh kơ Yang ta yơh, kơkuh kơ Ơi Adai ta yơh. Rai pơrăm hmư̆ čơkŏp. Pơrăm hmư̆ rai plah rai anŭn ñu kơkuh kơ mơ̆ ñu anŭn. Ƀu pă ih ñu, anŭn jơnum. Anŭn jơnum đôč anŭn ƀu ta ƀu thâo. Jơnum khĭn anŭn. Jơnum trong či ngă tang tơ ñu, či ngă ma tơ ñu, či ngă anai ngă adih anŭn. Jơnum ƀu djơ̆ ôh. Anŭn ta rai kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai rai. Anŭn jing mục đích ta rai kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Dŏ pơ sang jơnum mơ̆n pơtih anŭn mơ̆n kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai mơ̆ hĭ jun. Ñu ƀu thâo kơ tơlơi anŭn, ñu jơnum mơ̆, ñu anŭn đa ñu wai tang ñu. Đa ñu nao kơ yua kơ kiăng tŭ mă tơi ñu, mai ñu. Samơ̆ ƀing thâo biă ñu, ñu ƀu djơ̆ kơ ñu anŭn ñu. Ñu kiăng kơkuh pơpŭ, ñu kiăng nao kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ñu či mă bruă Ơi Adai. Bơni kơ ƀing ta. Ƀing ta tui truh kơ anai yua ta kiăng kơkuh pơpŭ Ơi Adai yơh. Wăt ta tha lĕ ta tui truh kơ anai, ta bơni kơ, ta bơni kơ, ta pap ngă Ơi Adai. Bơni kơ. Mă bơni kơ mơ̆n kơ hăng kơ ƀing kông tha pơ anai kơ hăng kơ Ơi Adai anŭn kơ kông Ơi Adai. Lĕ mơ̆ kơ Phú Thiện ta tui anŭn mơ̆. Ơi anŭn. Anai wăt. Ƀing kông tha sĕ anŭn. Kơ ƀing anai wăt ƀiă lĕ kơ lĕ. Trai hĕ sô sin anŭn. Anai tŭ mơ̆n, tŭ dơ̆ mơ̆n. Anai jing kơ ñu lĕ ƀu wăt yơh kơ ñu khăp kơ bruă Ơi Adai mơ̆n yua ta či jơnum či kơkuh pơpŭ kơ anai. Lĕ anŭn ơi kơ mơ̆n kiăng ta đăp kơ mơta mơ̆n ta kơ ñăp. Sĭt yơh ƀing ta či đăp amăng hră kơ Ơi Adai čih. Kơ chủ đề thun anai yơh či kơkuh ñăp Ơi Adai. Yuan lĕ ngôi lời. Ngôi lời, ngôi thun anai. Anŭn ñu kơ ñu čô ƀing ta. Anŭn yơh ta kiăng djơ̆ tui tơlơi ta hmâo lĕ blung tơlơi yơh. Ƀing ta rai anai kiăng kơkuh pơpŭ, rai kiăng mă bruă Ơi Adai. Rĭm čô ta khŏm mă bruă Ơi Adai yơh. Ta rai mă bruă Yang ta yơh. Ƀing ta čuh dơ̆ng ta đăp mơ̆ hlăm Amen. Ƀing ta, yua čô ƀing ta mơ̆ng, ta đŏk anai jing ta mă bruă kơ Ơi Adai, jing ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp kơ ta. Anai ta đŏk anai. Anai ƀing ta, yua čô ƀing ta. Anai ta či đŏk mơ̆ng blan sa, blan 11. Anai ta đŏk hrŏm mơ̆ng anai yơh, ƀu lĕ đŏk blan sa, či đŏk blan dua. Ƀu đŏk blan klâo, či đŏk blan pă. Anai. Anai ta đŏk anai yơh, jing ta hăng ta đŏk anai, ada di số lĕ, či đŏk số tám. Ƀu mă. Anŭn kơ ta mă bruă hiam ta. Ƀu djơ̆ čô kơ abih ta mă bruă Ơi Adai soh, ta đah. Ih ƀuh yơh. Ta đah hă. Ih đah, jak kơ, ih pơlĕ anŭn, ta đah sa, ta đah dua, ta đah klâo, ta đah pă. Hlung nao hmâo boh hiăp, boh hiăp dŏ hrŏm hăng Ơi Adai. Laih anŭn boh hiăp anŭn jing Ơi Adai pô. Hlâo adih boh hiăp dŏ hrŏm hăng Ơi Adai. Ơi Adai yua boh hiăp kiăng pơjing abih bang mơnơ̆ng mơnuă soh sel yơh. Laih anŭn ƀu hmâo ôh sa mơta mơnơ̆ng jing ƀu hmâo mơ̆ng ñu. Boh hiăp jing phŭn kơ tơlơi hơdip, tơlơi hơdip anŭn jing tơlơi bơngač kơ mơnuih mơnam. Tơlơi bơngač ñu pơčrang amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, laih anŭn tơlơi kơnăm mơmŏt ƀu dưi pơdjai ñu ôh. Hmâo sa čô mơnuih Ơi Adai kiăng laĭ, anăn ñu Yôhan. Ñu rai jing pô pơhaih, kiăng pơhaih Yêsu Krist jing tơlơi bơngač sĭt, kiăng kơ arăng dưi hmư̆ hăng đaŏ mơ̆ng ñu. Yôhan pô ƀu djơ̆ tơlơi bơngač anŭn ôh, samơ̆ ñu kơnơ̆ng jing pô rai pơhaih tơlơi bơngač. Boh hiăp anai jing tơlơi bơngač sĭt, ñu pô pơčrang kơ abih mơnuih mơnam, ñu rai amăng lŏn tơnah. Tui anŭn yơh, boh hiăp dŏ amăng lŏn tơnah, Ơi Adai yua ñu kiăng pơjing kơ lŏn tơnah, samơ̆ lŏn tơnah ƀu thâo krăn ñu ôh. Ñu hmâo rai amăng tơlơi ñu pô, samơ̆ ană plei pla ñu ƀu tŭ jum ñu ôh. Ih dai pun rai kơ ta pơmơyang. Haleluya, mơ̆ng ƀing ơi ƀing ƀai. Hrơi anai, mông anai, mơi kiăng dŏ glaĭ pơ hrơi ih trŭn rai pơ lŏn tơnah tal dŭng pô ƀơi. Ih rai kiăng pơklaih abih bang mơi. Ih rai yua kơ ană plei pla ih. Ih rai yua kơ gơnam ih hruh jing ôh. Samơ̆ ƀing ană plei pla ih ƀu tŭ jum ih ôh. Ƀing ană plei pla ih ƀu hmư̆ ih ôh. Samơ̆ Khua Yang mơ̆ng ƀing ơi ih ruah mơi. Jing mơi thâo tŭ jum ih, mơi rai pơ anai, mơi kiăng kơkuh pơpŭ, mơi kiăng dŏ bơni ih, mơi kiăng pơmơak kơ ih ơ Ơi Adai. Rơkâo kơ Yang Bơngăt Hiam ih trŭn rai, jơnum hrŏm hơbĭt mơi. Rơkâo kơ ling jang hiam ih ăt trŭn kơ anai mơ̆n, tŭ yang mơi. Kâo ih pơjru mơi dơ̆ng, mơi thŭn tha, amăng drơi mơi, amăng hơjan mơi, hmâo tơlơi ñu juang, juang dua. Ơi yơh, tơngan yang ih lĕ suaih pơhlao brơi ôh. Lĕ ăt ih djru mơi mơ̆n, thâo mơi tha, lu wơ̆t mơi tơblan, mơi tơdu, mơi wăt, mơi lah dŏ lĕ, mơi lah pơjơnum, mơi lah mă bruă ih, lu wơ̆t mơi ngă ƀu hiam pơ anăp ih, samơ̆ hrơi anai, mông anai, ih pap brơi ôh Ơi Adai. Hăng drah Yôhan anŭn, pơgŏ kơ mơi jing mơi hiam kâo a plei tui nao dŏ jing ih hŏ Ơi Adai. Kâo jao abih mơi mơ̆ng anăn yang ih, yua lĕ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ih čŏng. Mơ̆ng črăn phŭn pơ anai mơ̆ng anăp mơ̆ng lĕ pă. Boh hiăp jing phŭn kơ tơlơi hơdip. Tơlơi hơdip anŭn jing tơlơi bơngač kơ mơnuih mơnam. Bơni kơ Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai yơh jing anai. Tơlơi boh hiăp Ơi Adai anŭn. Tơlơi boh hiăp ƀing Ơi Adai hrih lŏn tơnah boh hiăp yơh. Tơlơi boh hiăp anŭn jing Yêsu. Jing Yêhôwa, jing Ơi Adai. Anŭn lĕ boh hiăp. Anŭn yơh ta ƀu hmâo lŏn tơnah, yua kơ hmâo Ơi Adai. Ta ƀu hmâo tŭ blan, hmâo Ơi Adai. Ta ƀu hmâo kah hăng arăng lĕ iâu kâo, dŏ nong tŏng luah hmâo lŏn tơnah, hmâo Ơi Adai. Lĕ dơ̆ng ta hmâo ană mơnuih ta hmâo Ơi Adai. Ơi Adai hrih. Pơjing djŏp ta hmâo ană Ơi Adai. Ơi Adai hrih wơ̆t ană mơnuih ta. Anŭn ta bơni Ơi Adai. Anŭn mơ̆ng hră anai ta pơhiăp. Pơhiăp anai arăng lĕ anŭn jing tơlơi pơmĭn Ơi Adai kiăng. Hmâo Ơi Adai lah, Ơi Adai pơmĭn kâo kiăng ngă anai, kâo kiăng ngă adih. Ñu kiăng hrih, kiăng ta nong nong, kiăng hrih, kiăng hrơi, kiăng hrih, năm hrih, năm ta. Ơi Adai lah. Tơlơi pơmĭn Ơi Adai. Anŭn anai kah ta arăng năm hră, arăng lĕ nong, arăng lĕ jui tơm jui wơ̆t. Kah jui wơ̆t anŭn ñu lĕ anai ñu lĕ nong. Hmâo tơdang tơña ƀơi kah hmâo tơlơi mĭn tơdơi. Samơ̆ kah ta hmâo tơlơi đaŏ ta, hmâo tơlơi mĭn hlâo. Ơi Adai hmâo tơlơi mĭn hlâo. Hơget tơlơi ñu kiăng, ñu kiăng hrih. Djŏp ta hmâo hlâo, hmâo tơlơi mĭn hlâo. Mơ̆ng ñu ha ñu hmâo yơh. Ha hmâo anŭn hmâo tơlơi mĭn hlâo. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai ta tơnah. Anŭn ñu bơni kơ ta hăng ta či kơwĭn hrŏm hơbĭt amăng tơlơi khăp. Bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ rĭm čô. Mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai mơ̆n pơdah brơi kơ ta thâo krăn Yêsu jing Ană Ơi Adai. Tơdah ƀu hmâo boh hiăp Ơi Adai ta ƀu thâo krăn Yêsu. Ta ƀu thâo krăn ta jing ană Ơi Adai. Lĕ ta kăn thâo krăn lĕ, yap ta mơnơ̆ng mơnơ̆ng amăng lŏn tơnah anai hrih jing anai. Pơyơr mơ̆ng Ơi Adai, ta ƀu thâo krăn jing Ơi Adai sơsă. Yua mơ̆ng boh hiăp anai, jing pơdah brơi kơ ta thâo krăn. Anŭn ta bơni kơ Ơi Adai. Lĕ yua mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai anŭn ta thâo krăn, ta čroh krăn. Tŏ kơ mơnuih ta thâo krăn. Ih ƀu thâo krăn kâo, kâo ƀu thâo krăn ih. Samơ̆ thâo krăn ta, thâo krăn đôč. Krăn gah kơ arăng lĕ nong, arăng lĕ nong gah kơ drơi jăn đôč. Samơ̆ tơlơi hơdip ñu hiam ta ƀu thâo. Ta ƀu thâo. Anŭn yua kơ boh hiăp Ơi Adai ta thâo krăn. Thâo krăn hơget? Thâo krăn ñu hiam, ƀôdah ñu sat. Hiư̆m pô ñu hiam? Mơ̆ng boh hiăp mơ̆n ta. Ñu tơbiă rai mơ̆ng tơlơi pơhiăp ñu. Kơnơ̆ng ñu. Anŭn lĕ ta ƀuh ñu hiam. Ñu tơbiă rai boh hiăp ñu kơnơ̆ng ñu, mơ̆ng tơlơi tơm, mơ̆ng tơlơi tŏ, mơ̆ng tơlơi biă, lĕ mơ̆ng tơlơi pơhiăp sat kơ arăng. Ƀrư̆ mŭt kơ arăng, ta thâo yơh, pô ñu sat. Pô ñu sat. Ñu thâo pơeng kơ arăng, mơ̆ng tơlơi boh hiăp ñu, đĭ ai arăng, mơ̆ng tơdu jing ta. Ngă kơ arăng kơtang dŏ. Mơ̆ng ƀu anăm jing anăm. Ƀu anăm lĕ anăm ñu ih, anăm lĕ ih. Ih tui yơh ih. Arăng kơtang tui dŏ, mơ̆ng boh hiăp ñu, đĭ ai. Anŭn yơh mơ̆ng tơlơi boh hiăp ta thâo mơ̆n, hiam ƀôdah mơsat. Anai ta bơni kơ Ơi Adai. Lĕ mơ̆ng boh hiăp mơ̆n ta thâo krăn, anih rơgơi ƀôdah mơnuih. Anih rơgơi. Ñu pơhiăp tơlơi hơget ñu pơhiăp djơ̆ soh, lĕ hiam soh, klă soh, đĭ ai soh, lĕ anŭn thâo pơjing, ta lung ta ƀlŏk ƀăng rơgơi anŭn, ta thâo mơ̆n. Boh hiăp ñu mơ̆n ta thâo. Mơ̆ng boh hiăp. Anai ta hrăm kơ thun anai Noel lĕ hui lĕ, boh hiăp Ơi Adai, mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai kơ. Mơ̆ng ta đaŏ kơ Ơi Adai, mơ̆ng boh hiăp anai mơ̆n ta thâo. Anih rơgơi, anih rơgơi. Pô anih rơgơi. Ñu hiăp kơ thâo mơ̆ kơ đĭ ai, ƀu mơ̆ tơlơi yua. Rơgơi lĕ anŭn. Lĕ mơ̆ng boh hiăp mơ̆n ñu ta thâo mơnuih, tơpă ƀôdah mơnuih đaŏ. Anai tơpă mơ̆ng boh hiăp. Đaŏ mơ̆ng boh hiăp. Anai kơ ri čŏk. Dah tŭ, tŭ ơi ñu pơnai mơ̆n ñu lĕ ih an dong wơ̆t yua anai, ih, khan. Anai kâo čơkă khan kơ tring wơ̆t anai. Kâo lu tơlơi hrăm, lu tơlơi kâo ƀuh. Kâo, samơ̆ ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi Ơi Adai ôh. Samơ̆ ñu hrup, ñu liên quan, ñu hrup tơlơi anai, jing tơlơi ñu pơčăt ta, pơtang ta, ñu lĕ. Sa čô mĭ ñu pă rai kơ ană đah kơi. Yua ană kơ sa čô đah kơi anŭn pơeng anŭn. Ơi pă kơ ană pă čô ană kơ bơnai pơeng kơ anai hŏng ta. Pơeng kơ ană pă pô mơ̆ pô mơ̆ pơeng. Lĕ ruă pă ană pă pô ñơn ti ñu, ană pă ti ñu. Lơ ană lơ ta jrao pă mơ̆ pă. Lĕ trong čang kơ ană ñu. Hiam drơi hiam jăn. Yơh. Kơ lĕ kơ tơnap. Mơ̆ kơ lĕ mơ̆ng kơ tơnap kơ lĕ kơ tơnap. Pă mơ̆n anai. Pă mơ̆n. Hei, lĕ ñu anai, hei, ñu anai čuă tơlơi, pă jĕ pă mă tơlơi anai lĕ ñu čuă anai. Lu tơlơi anai, mă ha kơ soi ñu thâo ƀu mă mă, hei, tơlơi anai. Ñu pơtăm anai ĕp lah ñu, anai mơ̆n lah. Anai mơ̆n, anai ĕp anai, anai ta kơi. Anai ĕp. Anai ĕp ta mă pô, hei, lĕ. Ô, lĕ tŭ blăk kông ta, lĕ lăng, ê, sŏ, mă tơ jăn kơ pô lu lĕ. Lĕ trŏ. Ô, ñu trŏ, lăk, ñu trŏ, lĕ čai, ô, anai, lĕ čap lăng ih. Ô, kơ ñu, ñu kiăng, ñu tŭ blăk kông ta, ñu, ơi, ñu. À, anai, ñu kông pia, ñu trŏ pơthoa, trŏ pơthoa. Dah, kơ lăng. À, ta, kơ mơ̆n. Kiăng mă ƀă mơ̆ng ŏng, ŏng mă kiăng mă ŏng, tăk ŏng, yơh tăm dŏ mơ̆ng. Tăm dŏ. Anai yơh ta thâo kơ ñu, ñu sa, ñu hiăp kơ ñu, dua kơ ñu, tăm. Yơh ñu hmâo tăm ta dêh ñu hiăp. Anai ñu ƀu hiăp. Ƀu hiăp ta. Dêh ôh sa ta. Pơ anai tơlơi Ñu, hơi lĕ anai, lu bơ ngă ră pă tơ ñu pă čư̆ djai, pă dêh ngă ŏng thâo hŏ. Hơtăm tơ̆. Hơtăm tơ̆. Ñu hơtăm tơ̆. Ñu tơ̆. Mơ̆ng ta thâo, mơ̆ng boh hiăp. Mơ̆ng boh hiăp anai tơ̆. Lĕ tơ̆ boh hiăp tơpă, boh hiăp ƀlŏr, pô tai tai. Ƀlŏr hiăp pơtơnap kơ arăng, hiăp pơpŭ kơ arăng, hiăp kơ arăng mơ̆n. Mơ̆ng ƀlŏr mơ̆n, mơ̆ng anai mơ̆n. Đơ̆ng tơ mơ̆ng hiăp hă, lăk tơ yang anai ƀă, tong prin tin ƀă, arăng djŏp dai. Dai kơ lăk tŭ dai. Ƀă, ŏng anai tŭ nao, ƀă sang nao. Kâo đa, lĕ kâo pơlĕ mă, yua ta mă ŏng. Mơ̆ng anai mĕt. Ơ, pô, kơ ƀiă arăng pơ̆ng lăk dai, yua tơ nao tơ. Lĕ mă ƀiă tơ. Ƀing nong kâo, pơ ih ƀuh prŏng, kâo prŏng, kâo hŭn, ƀing nong kâo. Nong kâo, kâo thâo kâo. Prŏng, nong kâo, kâo thâo kâo. Ô, kâo nong kâo sŏng ta, plai ƀing bruă kâo ta đuaĭ jơlĕk, nong kâo mă ih. Đuaĭ nong hăm kâo ta tui hăm yơh. Tơl trŏ kâo mă yơh nong. Ih tĕh tŭ tĕh, kâo pă tĕh pŏng nong, pă tĕh pŏng nong. Đuaĭ tĕh tĕh dah mă čum tĕh mă. Ƀu hmâo pŏng tĕh, tơlơi kâo či djai kâo lĕ. Đa. Hiăp đa. Hiăp tơpă, hiăp tơpă. Mơ̆ng boh hiăp mơ̆ng ta thâo. Anai. Lĕ tơdang mơ̆ng, yua ƀơ̆ng boh hiăp mơ̆n ta thâo djă̱ djă̱ tơlơi hiăp Ơi Adai mơ̆ng pran jua ta. Tơdah ƀu hmâo boh hiăp Ơi Adai čih anai ƀu thâo. Tơlơi ngă hiam ta ƀu thâo, tơlơi ngă sat ta ƀu thâo, tơlơi kiăng triang jơnum hă, triang pơpŭ, triang dŏ mơ̆ng Ơi Adai ta ƀu thâo. Boh hiăp anai. Lĕ anŭn ih ngă anai soh, ră Ơi Adai mơ̆n. Ih klĕ, ih dŏ, ih ngă răm, ih ngă ƀu thâo luă gŭ, anŭn ƀu thâo tĭp klă gơnam, ƀu thâo hmâo pran jua khăp, ƀu hmâo pran jua luă gŭ, tŭ ƀun, dêh. Ha, boh hiăp anai lĕ brơi kơ ta tơlơi ƀun dêh. Mơ̆ ta djă̱ djă̱ boh hiăp anŭn hmâo pran jua ta thâo ngă soh hmâo Ơi Adai. Mơ̆ ră anai ta dăp anai kâo ƀu ngă soh ih yua kơ, kâo pioh boh hiăp ih hmâo pran jua. Ta ƀu ngă soh. Boh hiăp anai mơ̆n dêh. Anŭn anai dêh anŭn kâo ƀu ngă soh. Lĕ tơdang hmâo boh hiăp anai mơ̆n ta thâo tơlơi bơngăt. Tơlơi hiam. Tơlơi bơngăt, tơlơi hiam. Pran anai, ruai, mơ̆, ruai, mơ̆. Ăt. Mơ̆, tơlơi bơngăt. Bơngăt mơ̆ng pran jua ta. Mơ̆ tơlơi bơngăt mơ̆ng pran jua ñu bơngăt ñu kơngiao á. Lu mih anai anŭn čŏt ao, ao anai. Ñu ƀơi dêh dŏ mơ̆ ao anai. Pơkơ̆ mơ̆ng pran jua ñu, ao mơ̆ hơt boh. Sôk mơ̆ hơt boh. Čŏt lăng, tơtăm mih, tơtăm mă. Lu biă dêh kơngiao. Samơ̆ pran jua kơ tơhek hal pơgĕt trơi, jajan satu. Lơ̆m tơ̆t anai ngă sơjam lơ̆m anai čô, pơyuan, yuan, bơni, bơni, anai pă ƀu ƀun. Lơ̆m ƀu hiam. Anŭn kơ hiam, mơ̆ng pran jua ñu kiăng, ƀu hiam. Mơ̆ng pran jua ñu kiăng, sum ñu ao ñu hiam. Mơ̆ng pran jua. Mơ̆ng pran jua. Anŭn mơ̆ng pran jua ta kơ ta, mơ̆ng pran jua ta hiam. Ta kiăng kơ hiam. Sang ta hiam mơ̆n. Sang ta kiăng. Anŭn kơ pran jua ta hiam. Mơ̆ng pran jua ta hiam anai. Lĕ sang ta kiăng mơ̆n. Kơ sơi ta kiăng mơ̆n. Pơtă truh ta kơ sơi ta ƀu. Ƀu đeo. Brơi sáu liao, liao. Ôi, sáu liao, liao. Liao, liao, ôi, wa sáu liao. Thế rồi. Kơ tơ truh hăng mơ̆ng anai. Anŭn tơlơi bơngăt, tơlơi hiam mơ̆ng pran jua ta. Anai tơbiă dêh, dêh anai. Anai, mĭn mă kơ đưm dih anŭn. Kơ lĕ ôh, ôh, ƀing dih anai kơjăp ƀing thây dih mă. Ƀing ih kơ mơ̆ng kơ anai truh kơ prŏng kơ tơƀuh ih ƀuh. Thâo ƀuh mơ̆ng, abăn prăng mơ̆ng. Abăn prăng. Ƀuh ƀuh hă? Ƀuh. Truh pih. Kơtâo kơ anŭn mơ̆n. Kơtâo. Ƀă. Ôi. Ƀu gri. Ih tui lăm anai yang kơtâo mŭt mă sông kơ mă ao. Mơ̆ gri. Anŭn ră Ơi Adai lĕ kơnăm mơ̆. Mơ̆ kơnăm mă yang sat mŭt yơh. Mơ̆ lĕ gri anŭn yang sat mŭt yơh. Kơtâo sat mŭt yơh. Lĕ miăng kĕ ta yơh. Kơtâo lăm. Lu wơ̆t ta ƀu thâo ră, yua kơ ta lĕ anŭn, anŭn kơ anŭn yua kơ anŭn. Lă kơ prŏng ta lă ih hu. Lă lă yang sang lăm hu kĕ. Lă lă lăm kơ yua. Tuai sang ta anŭn, pla čô, ta pla čô mơ̆n, tơpŭng, tơpăt. Lĕ mơ̆ yơh kơ tơlơi thâo ƀu khŏm mă. Tơ hmâo pran jua. Lĕ dĭp ta rĭm thai ta ƀĕ. Đang hmua, ao ta ƀă ao, sông ta ƀă sông. Tơ mơña tơ yap tơ sio. Mă tơ kơ ta anai đang kơ ta yang kơ. Tơ mă tria mă lĕ kơ ñu tơ ruai. Anŭn. Ê hăm, ê hăm anai. Ê hăm mă ñă kơ. Ôh. Kâo bơngăt, kâo hmâo tơlơi bơngăt, kâo pran jua, kâo hiăp sat mơ̆n. Sĭ mơ̆ hai. Alah, sĭ ñu mơ̆n, hiăp sat sĭ ñu mơ̆n. Atăm sĭ ñu mơ̆n. Dah. Boh hiăp, dŏ mơ̆ng pran jua ta anai, tơlơi bơngăt. Ñu phăn čư̆ lĕ kơ ñu, yang. Anai tơlơi anŭn kơ ñu. Lĕ dong mơ̆ng pơhiăp ta thâo tơlơi hơdip rơbeh rơbai. Hơdip thâo tơlơi hơdip rơbeh rơbai. Hă? Ƀing ta đe ĕp kĕt tơ ƀing ñu, đe ĕp kĕt. Đe kŭp kŭp. Tơdah ih đe kŭp kŭp, ơi đe sĭt, ơi đe či pŏk. Pơmăng jang ñu pơdai đi. Ih či ƀuh lŏm ta tơlơi sĭt yang pơdai. Ih či ƀuh tơlơi hơdip hlŏng lar. Ih či ƀuh tơlơi hiam. Ih či ƀuh tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀuh tơlơi hơ̆k mơak. Lĕ ƀuh tơlơi djŏp ta kơnă gram gram kon. Rơbeh, rơbeh. Lĕ dong mơ̆ng tơlơi hơdip ih ƀơi lŏn tơnah anai. Ih ƀuh arăng lĕ, arăng lĕ ñu eng ong, ƀu hmâo trong sa, ƀu hmâo tơlơi pơngač, tơlơi hiam sĭt. Tơlơi hiam sĭt. Tơlơi hơdip. Hơdip pĕh pĕh. Anai, đưm dih Yôhan pơngă pơtăm lĕ kơ ƀing ñu, lĕ kơ ñu ƀing arăng nao ƀơi hang Yôrdan, nao hlăk Yêsu či ngă pơtăm ñu. Ñu nao pơtăm ñu, kơ kiki lĕ, anai kơ arăng kơ anai, ha, arăng lĕ. Arăng pô, ha. Arăng ia, ha. Arăng kơ kiki arăng anai. Arăng kơ ƀu ră nao mơ̆n nao mơ̆n. Ƀu ră jơnum jơnum mơ̆n. Ƀu ră lĕ đaŏ mơ̆n đaŏ mơ̆n đaŏ đôč. Mơ̆ng ƀu đaŏ. Mơ̆ng mơ̆ boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai ñu pơtă brơi ta thâo tơlơi pơklaih, thâo tơlơi hơdip, thâo tơlơi yŭk mơ̆n. Boh hiăp. Anŭn mơ̆ hră Yôhan črăn 10, črăn 10 ƀai anai lĕ brơi kơ ta tơlơi hơdip pĕh pĕh. Kơ ta. Lĕ nao ƀuh hă ta. Hă? Nao kơ anŭn pơngač, nao kơ anŭn hiam, nao kơ anai tơlơi anai tơlơi anŭn čang. Lĕ dong ta hmâo tơlơi, boh hiăp Ơi Adai tơlơi anăm mă tui mơ̆ gơ̆m ta. Tơlơi soh tui mơ̆ ngă kơ ta. Lĕ tơlơi soh ngă ta mơ̆ tui kiăng kơ tơlơi soh ƀuh, tơlơi soh kơ ta lui ƀuh, tơlơi soh kơ ta mơ̆ng ta, tơlơi anăm mă ta mơ̆ng ta, ta kơ tơlơi hiam soh čô mơ̆ ta, ñu ƀu tui ngă kơ ta. Lĕ arăng ƀu tui ƀuh kơ ta. Ta ngă djơ̆ mơ̆, mơ̆ng ta ƀu, ta ngă djơ̆, ta ngă hiam, arăng ƀu thâo ƀuh, arăng ƀu thâo jăm kơ ta. Tơlơi arăng jăm ƀuh, arăng jăm ƀuh kơ tơlơi djơ̆. Mơ̆ ta ngă djơ̆, mơ̆ ta ngă arăng jăm ƀuh. Boh hiăp Ơi Adai dŏ mơ̆ng ta djơ̆. Anai kơ anai. Mơ̆ boh hiăp Ơi Adai dŏ lĕ mơ̆ng ƀing ta. Ta hmâo lĕ boh hiăp Ơi Adai anai ta ngă. Hă? Anai arăng ngă anai. Ta hmâo lĕ boh hiăp Ơi Adai dŏ mơ̆ng ta. Anŭn yơh mơ̆ng hră Thi Thiên, mơ̆ng hră tơlơi čô đăp črăn 33. Yang thâo bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ta thâo Ơi Adai yơh pơklaih ta. Ta thâo Ơi Adai yơh iâu ta. Ta thâo Ơi Adai yơh dŏ ƀing ta. Ta či bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mơ̆ng tơlơi dŏ. Tơlơi ơi Linh dŏ. Đe čơnŭm net čơnŭm prong ƀu lui pô, lĕ ơi Linh mơ̆n. Ñu thâo Ơi Adai pơklaih. Ñu ƀu rao. Anai, pơ roi tơ̆ng, ñu sa khăn anai. Đe ƀu khăn, ñu ta khăn, khăn biă sơ. Anai, sa čô anăn ñu nao. Ơi, ñu mă miak. Lơ ñu ngă tơhan là thiếu úy. Ơi, djai lĕ. Pơm pia. Rĭm rai kơ anai anŭn rai pơkŏ sơrĕ lŏ. Ơi, pơm. Mơ̆ krăt, mơ̆ krăt tê, lơ lĕ đưm. Thiếu úy. Nó. Trung tướng mơ̆n. Hă? Trung tướng mơ̆n. Trung tướng đấy hả? Thiếu úy đó là. Thiếu úy. Thiếu úy, dạ. Lăng mơ̆ ră tâo tơlơi Ơi Adai. Mơ̆ tơlơi tâo Ơi Adai, yua mơ̆ pran jua ñu. Yua mơ̆ tơlơi hơdip ñu. Ñu kơmăl, ñu kơning kơ tơlơi ñu ngă mơ̆ yua. Ñu hia kơ ñu Ơi Adai. Rơmai. Ơ Ơi Adai, pă, Ơi Adai, tơm ti kơ ñu pơđam ñu hia. Yua lĕ ñu hia. Bơnai ñu tŭ kơ anŭn. Khĭn lĕ tŏk anai ñu čŭk čŏk mơ̆ yơh, či nong yơh, mlâo kơ kơi ñu kiăng. Rơkơi ñu pơngă, ruă, ñu nôk kơ mơ̆, prŏng mơ̆n či ƀuh, tŭ či ƀuh. Nă, arăng lĕ kơ kông ñu sa, trung đô ƀơi lăng, ñu anai, ƀơi, mơ̆ tĕ, mơ̆ đăp, lĕ arăng tui, lui arăng tui, ñu. Nă, bơnai ñu. Rơkơi ñu kơdrưh hăng, hia ñu mlâo. Ñu tơlơi ñu hia ƀơi anăp čơđai. Tơlơi anai yua pơsăm tui anŭn tơlơi, ta ƀu kâo, ơi, dong ya, ta ƀu kâo mă mă ya, lihat sang. Ƀai. Mă mă kơ mlâo pơ si jai ih mlâo, mlâo kơ anai, mlâo pơ ya. Kơ lĕ kâo pơnăng ai, ơi, pô ñă pơ kơ ih. Mŭt mă pran jua, kâo pơmlâo kơ tơlơi rŏ hiam kơ ta. Ih khăp kơ kâo ñu kơ anai. Wơ̆t kâo ngă prong ƀơi tơlơi jan sa anai. Samơ̆ kâo lăp kơ tơlơi yôm, kâo lăp kơ kâo hmâo, kâo thâo kơ anai. Kiăng kơ ta thâo kơnuk kơ Ơi Adai. Kiăng kơ ta thâo kơmăt ƀơi soh ta. Kiăng kơ ta thâo kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Kiăng kơ ta thâo mă bruă kơ Ơi Adai. Ta tơdah ta thâo krăn tơlơi bơngač, tơlơi hiam dŏ amăng ta. Ta ƀu lui dah kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Ta ƀu lui dah jơnum tui hrơi anai. Gih lui ta anai, lui ta anai, gih lui kiăng hiao ta, tui hrơi anai. Samơ̆ gih či dŏ, či thâo gih hiao, či thâo gih, ƀui gih thâo, kơnuk gih thâo, yap gih thâo, anai gih thâo, gih lui či lui anai. Samơ̆ gih hmâo tơlơi djă̱ djă̱, gih thâo tơlơi pơkă sĭt, gih ƀu lui jơnum ta. Anai gih thâo, gih thâo. Anai lĕ, kâo, khua pơtô lĕ hmâo anai ta sa tơlơi yôm. Anŭn ta yua anŭn čang sa mơ̆ng tơlơi sa kơ pă. Anŭn tơlơi boh hiăp, jing tơlơi hơdip. Tơlơi hmâo boh hiăp anai, tơlơi hmâo boh hiăp. Ta hơdip anŭn, tơlơi boh hiăp Ơi Adai jing tơlơi jing bơngač, jing yôm. Hmâo boh hiăp anai ta hrup anai, ñu jing tơlơi bơngač ta dưm hăng ta. Ta đưm ta hmâo boh hiăp Ơi Adai anŭn, tơlơi hiăp ta tŏng, ta tŏng. Ƀuh tơlơi bruă ta, ta tŏng, ta tŏng. Ta ngă anŭn ta tơlơi ngă tơlơi djơ̆. Samơ̆ jing gleh, anŭn anai Ơi Adai ƀuh, rĭm čô ta hmâo tơlơi anai yôm. Anŭn ta kâo kơ, anŭn ta kâo kơ, ơi, Kuan, ih yơh lĕ, tơlơi hrăm. Kâo anŭn ta tui tơm bĭt. Haleluya. Bơni kơ Ih Khua Yang Ơi Adai Ama, gơmơi bơni kơ Ih hơi. Anai lĕ mơguah kơ Ih, Ih pơƀuh gơmơi. Tơlơi anŭn gơmơi lĕ, truh bơni kơ Ih, lĕ anŭn mŭt mơñăp Ih, mŭt tŏ gơmơi amăng hră Yôhan, črăn 1, lĕ 1 truh kơ lĕ 2, ơ Khua Yang. Ih mŭt tŏ gơmơi, yua kơ gơmơi hơdip amăng boh hiăp Ih, kiăng kơ ngă hiam, ngă pă, ơ Khua Yang. Samơ̆ anăm gơmơi lu tơlơi soh, git găn, ƀăk grăk, boh hiam lĕ, samơ̆ gơmơi hmâo hrăm mơ̆ng hră Ih kiăng gơmơi ngă tui kâo ih tŏng pla pơkra lăp pran jua gơmơi. Kâo gơmơi thâo djă̱ yơh boh hiăp Ih amăng pran jua gơmơi kiăng kơ ngă hiam, gŏ mơngơ̆t răng, čih hing ang anăn Ih Khua Yang ơi. Ană bơnai Ih amăng tơlơi iâu laĭ anai, pơtŭm pơthâo Ih pô thâo hlâo. Ană jao tơlơi anai lĕ, tơngan Ih lĕ, ană Ih pô pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen.